Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakaoti mo e mafola e tau viliaga he motu ne fakahoko ai ke he aho Faiumu kua mole, mo e liu totou ai ke he tau matanumela. Fakahoko ai e vili mai he pulou he faahi fakafili he aho nei, ke lata mo e kotofa Ekepule maaga Mutalau. Taha e palia ati ke he puhala tū i Tuapa, ne kua tuku ai ha kua tupetupe e tau tagata ne kua fakaholo mafiti, ka e nākai fiafia falu ne kua fakaaoga e puhala tū. Pete ni kua oti e magahala he tau afā, kua moua taha e afā ne fakahigoa ko Ella, ne kua ha i ai ke he Pasifika, mo e manako e faahi ne leveki atu ke he tau lekua tupu fakaofo, ke mailoga he tau tagata he motu ke nonofo mau tauteute. Ko e viliaga lahi he motu ke he aho Faiumu, kua fakaoti ai mo e mafola, ti kitia kua fai hikiaga ke he tolu e nofoa maaga, mo e taha e nofoa motu. Igatia e tau maaga mo e tau matakavi ne kua fakatū ai e tau fale vili, mo e hafagi atu ai ke he tau tagata ke o atu ai ke vili, kamata mai he matahola 9 he magaaho pogipogi, ke he matahola 6. Lahi e gahua ke fakatokatoka mo e fakahoko e tau viliaga, kua fakakite e tau matanumela foki ke he TV, mo e fakatoka ai foki ke he leo taogo Niue. Tokologa ne kua muitua foki ke he tau fakaholoaga ke he tau kupega hila. Ko e Fono Ekepule ke 16 aki a nei, mo e kua moua atu ai e tau kotofa ka takitaki ai e tau fakaholoaga ma e kautū ke he tolu e tau i mua. Ko e laulahi he tau nofoa maaga, kua tumau ni e tau kotofa, ka ko e tau hikiaga ke he maaga ko Hakupu, kua to hifo ai a Mititaiagimene Young Viviani, mo e kautū ai a Michael Jackson. Ko e maaga ko Mutalau, kua to hifo ai a Bill Vakaafi Motufoou, mo e iloa ai ko e vihu e tau numela vili ha Makaseau Ioane mo Maureen Melekitama. Nākai fai hikiaga lahi ke he tau nofoa motu, ka e lahi e amaamanaki he tau tagata ke fai talahauaga hagaao ke he tau utaga he tau fekau, mule fakatote foki e moua mai he tau matanumela mai he maaga ko Alofi Toga, ne kua mahani mau ke fai fakakiteaga ko hai ka kautū, ha ko e maaga ia ne kua mua atu e tokologa he tau tagata, po ke tau numela tagata vili ne nonofo ai. Ha ha i ai taha ni e hikiaga ke he tau nofoa motu, kua nākai hokotia ai a Togia Sioneholo. Ko lautolu ne moua e tau kotofa ke he nofoa motu, kautū ai a O'Love Jacobsen, 452 haana vili, tū ua ai a Terry Coe mo e 431, ko Sir Toke Talagi, 424, Stanley Kalauni, tū fā ia, mo e 407, tū lima ia Crossley Tatui, 382 e vili ki a ia, mo e ono aki a Joan Viliamu mo e 296. Ko e aho i ne afi ni kua lavelave ai foki e takitaki ke he tau viliaga mo e haana tau tagata gahua, ke totou, mo e liu totou e tau vili ke kitia ko e fai hikiaga nākai to fakailoa e tau matanumela pauaki mo e tau viliaga nei, ti fakaoti ai ke he pouli ne pō. Ko e tau fuafuaaga foki ko e 79 pasene he tau tagata ne kua hoko atu ai ke he tau viliaga he tau nei. Nākai la fakailoa laulahi ia ka e amanaki ke fai hikiaga, nākai fai hikiaga lahi. Tumau agaia ni e tau numela ha lautolu ne kua moua e tau kotofa. Hane fakahoko foki falu a tau fakatutalaaga ke kumi ko hai ia lautolu ka tuku atu ai e tau higoa ma e nofoa Palemia, ke kitia ko e fēfē e tau fakaholoaga ke lata mo e Fakatufono ha Niue ke tolu e tau i mua. Amanaki ke fakahoko ai e fonoaga fakapā he Fono Ekepule ke 16 aki ke he aho Falaile he faahi tapu nei. Ko e aho nei kua fai tauteaga e faahi fakafili ke lata mo e nofoa Ekepule ma e maaga ko Mutalau, muitua ke he tau matafakatufono ke lata mo e tau viliaga. Ne fakailoa he pō Faiumu e tau numela ke he tau viliaga mo e kitia kua uka laua ko Makaseau Ioane mo Maureen Melekitama mo e taki 19 e vili. Ko e aho i ne afi ne liu totou foki ke he tau fakaholoaga. Ko e magaaho ia ne kua tuku atu ai he takitaki lahi he tau viliaga e fekau nei ke he iki fakafili he Fakafiliaga Tokoluga ha Niue. Ko e fakakiteaga ne kua tohia ai ki loto he taha fakatokaaga mai he iki fakafili ko Savage, ne kua foaki atu e ia e malolō ke he taha he tau komisina he Fakafiliaga Tokoluga ha Niue, ke taute e fakaholoaga ke vili mai he pulou. Ko e matahola 10 he pogipogi ni nei ne kua hoko atu ai e Komisina ko Des Hipa, taute e fakaholoaga nei ke he faahi fakafili, mo e igatia laua e tau hukui ne kua tuku e tau higoa ke fifili takitaha e tagata ke nonofo atu mo e kitekite. Kua tuku e tau higoa ki loto he pulou mo e taaki mai he takitaki he tau viliaga, fakakite ai ki a lautolu, ko e higoa ha Maureen Melekitama ne kua toho mai ki fafo, mo e moua e kotofa he maaga ha Mutalau ki loto he Fono Ekepule. Mai he viliaga nei kua kitia foki kua malikiti hake tuai e tau numela he tau fifine ke he lima. Tumau agaia foki e tau fakatutalaaga mo e tau fonoaga, ha ne kua moua tuai e toko 20 he tau hukui he Fono Ekepule, amanaki ke fakahoko e fonoaga fakapā he aho Falaile he faahi tapu nei. Tupetupe falu tau tagata ke he taha palia ati ne kua toka ai ke he lalo palia i Puapa, mo e iloa kua tuku ka e nākai fai fakaatāaga mai he tau faahi gahua ne leveki atu ai ke he tau puhala tū. Ko e fakamaamaaga mai he pule ke he pisinisi ko e Hio Cafe, ko Tony Kalauni, kua tupetupe a lautolu ha kua lahi e holo mafiti he tau peleoafi ne o hifo mai he palia, mo e teitei ni ke pakia taha e tau tagata ne kua fina atu ke fakatau ai ke he ha lautolu a fale koloa. Kua fita he fai fakatutalaaga mo e faahi gahua leoleo, ka e talahau mai he takitaki leoleo, mailoga e ia e tau manatu tupetupe. Mo e kua lali a lautolu ke fai fakatokaaga, ka e nākai fai tonuhia ha tagata ke tuku ha mena pehē nei ke he tau puhala tū. Pehē a ia kua fakatutala foki mo e faahi gahua ne leveki atu ai ke he tau puhala tū, ka e nākai mahino mitaki ko e toka e pule ke he tau puhala tū ke he faahi tāvili maka mo e tivolo, po ke faahi gahua infrastructure. Ko e magaaho nei hane fai lali ke fakatutala fakamitaki mo e tau pule he pisinisi, ke kitia falu puhala foki. Ke fai onoonoaga e faahi gahua leoleo ke tukutuku hifo e tau mafiti he tau tagata ne fakaaoga he puhala tū. Ka e kua poaki atu ai he faahi gahua leoleo, ke o atu mo e uta kehe ai e tama palia ati ne kua toka he puhala tū nei. Manako foki a lautolu ke mailoga he tau tagata he motu, na ha ha i ai e tau matafakatufono ke muitua ki ai, ti nākai lata ke fakahanoa, ke o ke talaga e tau palia pehē nei, neke moua falu lekua lafi ki luga. Hataki foki e tau leoleo ke he tau tagata ne kua fakaholo ke muitua ke he tau mafiti ne fakatoka ma e tau tagata kua fakaaoga e tau puhala tū. Kua hoko ai e taha matagi afā ko Ella ke he atu Pasifika, mo e kua manako ai e matakau leveki atu ai ke he tau lekua tutupu fakaofo, ke fakamanatu ai ke he tau tagata ke mataala, pete ni kua talahau e kua fakaoti e magahala he tau afā, maeke agaia ni ke tutupu e tau afā ke he ha magaaho ni he tau. Ko e tau magahala he tau afā, fa mahani ke kamata he mataulu he mahina Novema ke hoko atu ke he mahina Apelila, mo e kua amanaki ai ke hoko mai ke he pogipogi a pogi, matahola 7, ko e tau fakataitai, po ke tau fuafuaaga, to ha i ai e matagi afā ko Ella, ke he 983 e kilomita ke he faahi lalo ha Niue, mo e fakatumau ke fina atu ai ke he faahi lalo, toga ki lalo, ke he 14 e kilomita he mafiti ke he tulā. Pehē mai e takitaki he faahi ne leveki atu ke he tau lekua tupu fakaofo ko Robin Hekau, ko e tau kua mole, nākai fai afā ne kua tō ai ke he magahala he tau afā, ke fakatatai ai ke he tau nei. Fakatumau e tau gahua leveki ke he tau lekua tupu fakaofo, ke hataki ke he tau tagata ke mau amanaki neke tō e afā ke he tau faahi tapu i mua. Pehē nā e tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi nei, amanaki ni ke monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Monuina e pō.